Tatpasuma lage, ahinsi rakba. Mul modun na aimana agom lula ekkebare bisori kon mol dun émpa. Tatpama. Amku nama. Sebe gari andi rupa lagi rampila ainla ngo. Bolop kapan abi ka ajing mé buka. Mane Kumrígsudung, ngoluk Karsang Takar YouTube channel sopé. YouTube channel lo video bigi kumanam dekko ikang, go silo émpéi lockdown émna video ko bipéna sesta ikadung. Karon ngolu biswo se mohamari corona ontorgot ngolukké okum do college gímapé ba jikunu kam ko ila ba jikunu okai ko. Karon corona mohamari lokké légangé okum do du:panam bílang. Émpéi okum do du:ku du:tén. Édékku kitab pori, édékku golpo, kobita ko kíram poritén, édékku jikunu uponyas suponyas poritén. Émpila, émpéi dek din lédu ngolu mane YouTube channel ajiko video ko bigi kupanam na ngo. Silok thumbnail, YouTube video ké thumbnail dém ka:la:i bujidopé. Ngoluk Mising omang ba aji omang, koka ajon kokang kapilok aimané agom ludang. Odok upor do ngolu just duta ariko pé lupanam idung. Ngokké aminé Tapan Paing, odokké bík aminé Sunil Paing. Prothom point hoise ngolukké ajoné kokang kídí kapilok aimané agom luda. Apuni kinda? Aimané agom buli kole do kinpa, kapí kapíné aimané agom luda ngolu supak luna nam dorkar kama. Amku nama prothom line kídí ba jikunu ané abu kídí ba ngolukké parents ba obhibhabok ngolukké ajon omang kídí, mane ajon kokang kídídém olop guide dibo lage, mane ajok lubi pare, aimané agom luyoka, jikunu agom ko luyoka, tatpé aimané, odai ainé doying ko lubi pula. Obosse aima ba ainé doying lubi émna luma, kintu ngolukké omang ba ajon kokang kídí do aimané agom lumapé lage matro jin. Jodila tatpasuma lage, ahinsi rakba. Mul modun na aimané agom lula ekkebare bisori kon mol dun émpa. Tatpama. Amku nama. Sebe gari andi rupa lagi rampila ainla ngo. Bolop kapan abi ka ajing mé buka. Mane prothom point hol ngolukké ajon kokang kapilok aimané agom luda. Ber goru sin tatla dung de ber kato pan. Odok prothom dé ajing mílíng ngolukké kumsur ngolu pakdung. Ka:to po ngolu background ka, background ekkebare goru akdak. Tatla dung, buji nai sue ngolukké ajon kokang kapilok aimané agom luda. Karon goru é mangkindang mane. Émpila ngolu ané abu sin lubi pula aimané agom lubi kam. Prothom point hol ngoluk ajon kokang kídídé aimané agom lu. Kapila ludang na, usor suburia ba jikunu usor suburia ba ngolukké kekon kesak ké tani, koi koksak ké tani kídídé mane buluk ao omang kídídé aimané agom luda, buluk kam tailsula ajjo ko buluk aimané agom luda. Ba ngolukké ané abu kídídé jikunu ao omé dé jikunu ager ko germur sumul ba jikunu okai ko lumílo odai aimané agom kimik tengla bum gédang, émpila. Émpila édé ko ajon kokang kídí sin tailsula. Karon mo onukoron mola. Bulukké mind odai, mane ajjon kokang kídí odai, ajjon capture. Jihetu bulukké smriti shokti tu botan tani kídí miya mé:nga bída. Karon bulu odai ajjon aimané agom na ainé agom bulu édé bulum mel ya, émpila bulu apu dam. Mane, okoi pare dé ainé aimané agom apu lu abda. Ngolukké last question, mane last ngolukké agom akon lupanam idung. Mane ngolukké ané abu kídí ba, o: ba:bu ba parents kídí ba obhibhabok kídídé. Ngolukké ajo ajon ngoluk bíro bírné ba ajo ajon koka sí:sa:né kokang kídídé, bulu agot do ketiau aimané agom lupé lagima, mane. Édílai mé:ngsu ka:pé lagi. Mane ngok ao dé kapé aimané agom ludun? Kapila ludun? Édém ajiko bulu mane realize la ka:supé lage. Kapilok bulu aimané agom luda. Odokké ngolu tu sothik luna na kemota nohoi. Ei karone just ngoluk kai bota ba ngolukké botan tani kam lubi dung, mane ané abu kídí ajo ajoné kokang kídídém aimané agom lumoyoka émna. Tatpé suma, mane aimané agom lumoi na. Émpila ngo ajiko ainé dé ba asin dé mohinga tu ainé émkan na dei. Asin ajiko dukla. Mane ajiko modela, mane kapila aimané agom ludang nang modela sé video ajiko just kolu. Odokké nolum ka:né tatné régam kolu request. Nolukké asil aro okko kodun. Mane ngolukké ajo ajon kokang kídí kapila aimané agom ludang. Odok upor jodi kindang mílosin comment box do likila. Mane tilla. Odokké tilla mola akon ba jodi Bhogobanor kripat jodi ngolu video bonai lamílo. Odo nolukké comment kídí ngolu pokan mipam na, mai. Lupé ma gédílo hebar lo hebar. Ayo. Silopé bidai dadung.